Karbi Nationalist Youth Council, KNYC asong, Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC adonri along sodak pen kachesong pon. Pini Paipai niphai ingkoi kethom arni porphai krehini ra chitim apor pen Karbi Nationalist Youth Council asong pen Karbi Anglong Autonomous Council adonri along Podmo Teron RTI activist pen japonsi four lane mate krongphli atovar along longle kedovek ahemphu atum aphan tangka pivek nangji pusi sodak pen kachesong pon. Pinpur dam me Karbi Anglong along krongphli mate four lane atovar pinanglelo pu pen ke KAAC lapen mondol atum rat avi kachungsip mate kechopanglim ke lam kimi kalilo pusi Podmo Teron pen ningje pon. Longle kedovek ahemphu atum ke tangka chelonglesi KAAC lapen mondol atum amethang methang asomar anparta chepho chero atum amen chethapdunsi longle kedovek mate longle ahemphu atum tangka tiluk cherai pidun etsi KAAC lapen mondol atum amethang ahem arit chepachu-idet. Bonta longle ahemphu vek atum ke tangka chelonglesi apharlo kachiru anta ahe-et doset anpinlo. মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। Dancing Longpi মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। Karbi Anglong Autonomous Council হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। Karbi Anglong Autonomous Council দুৰ্নীতি কেলেংকাৰী নচলিব। নচলিব, নচলিব। কাউন্সিলৰ চৌহদত যে আজি আমি ধাৰণা দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ, আজি ফ'ৰৱেৰ যিটো নেকি কেলেংকাৰী কেছ জড়িত হৈ থকা যিবিলাক ব্যক্তিক, সেইখিনি তদন্ত কৰিব লাগে চৰকাৰে। আৰু আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিজন মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক ছাৰকো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ প্ৰাপ্যখিনি যাতে আমাক অতি শীঘ্ৰে উলিয়াই দিব লাগে। আৰু যিটো নেকি আমাৰ ডাঙৰীয়া, আমাৰ পদ্ম তেৰণ ছাৰ ডাঙৰীয়া যিটো নেকি আমাৰ হাইকোৰ্টৰ পৰা যিটো নেকি অৰ্ডাৰ কপি লৈ আহিছে, আজি তক আমাক মানে এগ্ৰিমেণ্ট কৰি দিয়া নাই, যে ইছ্যু কৰিব লাগিছিলে, আজিও কৰা নাই, যে সিহঁতে টাইম এটা বিচাৰিছে যে নেক্সট সপ্তাহত হ'ব পাৰে, নহ'ব পাৰে, ঠিক তেনেকুৱা এটা আমাক আজি ৰিপ্লাই দিলে। গতিকে তেনেকুৱা যদি বাৰে বাৰে যদি আমাক যদি ৰিপ্লাই দি থাকে, আমি মানি নল'ম, আমি কেতিয়াও মানি নল'ম। আমাৰ কিন্তু আমাৰ প্ৰত্যেক দুখীয়া দৰিদ্ৰ কৃষকৰ পৰা কোটি কোটি টকা লণ্ঠপণ্ঠ কৰিছে, যিখিনি প্ৰাপ্য মাটি গৈছে, সেইখিনি প্ৰাপ্য Ready lapla. Pini nelitum Karbi Nationalist Youth Council pen chenglok ladak ajak atum land beneficiary atum nangchetongdun dolo. Alam aphuthak pini ladak kachesong nangkok mate gherao program council kedeng nangkok athe bang lahen do. Karbi Anglong Autonomous Council la four lane nangkachopanglim ba kimi lam kalilo lake badu achinilo. Non Karbi Anglong Autonomous Council la lapu-an nangkachoklem hala kelong vekvek nangji pu beneficiary atum pini arni lapuson kelongledet, lapuson ta dolo aningkan ningkan alanglitum aphan panghong nang dolo lapen lapu-an chot kali. Ladak along rong asor atum ko-an ansi kelong nangji ma, ko-an ansi alanglitum alongle kekondun ma, laso alam aphuthak ke Karbi Anglong Autonomous Council keja ladak along Land and Revenue in charge EM Amarsing Tisso pini arni anta lahai aphuthak abangke paklangkledetlo mate transparent kalidetlo. Alangli abangke kachopanglimji pu aphansi alangli abangke lahai anam ko-ansi bigha along kelong nangji ma, lapen chenglok alongle ko-an ansi kekondun ma alangli abangke dip-ik thiplo. Labangso aphuthak rong asor pen chenglok neli setame, neli men Podmo Teron, Guwahati High Court along kedamtang arni setame pachuni isi case pidam dolo PIL, PIL number ke 10/2022.